Ki nongñiah City Bus ki pynpaw ka jingeh kaba khraw kaba ki kynduh ha kine ki sngi na ka daw jong ka jingkhang dam kaba ar bnai. Ha ka jingïakren bad U Rupang, kitei ki nongñiah bus ki sngew pynïaw ha kine ki sngi kiba la dep ba ki la duh shibun ka kamai, khamtam na kito kiba shim wai ki bus kiba ju bam khana kylleng kylleng. Arsien phi ïoh kamai kali? Kamai, ïa ba dei kali nongkyndong, tang kawei ba kit mat mata ka long. Kit sur kit sep ka na shnong te. Ïa wan i man sngai he, tang ba kita ste la wan man sngai, la long bro synchar te. Abo thiap ïa kamar, la shu thiap ïa kamar te. Bro. Ki passenger duna bha de? Sha le don heran, sha ai ura, sha sibor sha ai ura. Kamai kali shano phi? Kamai sha do, state ko, Mawlong, state Mawlong, sorry, state Shakmat. Naduh ba la pynjynsur ïa ka lockdown, naduh mynno phi la sdang ban kamai? La katno sngi la ïoh? Naduh pynjynsur ïa ale wan man sngai hai. Ale wan man sngai. La mynnin por ar bnai ba khang dam de, phim kham ïoh kamai. Ba khang dam shu ïoh wan shu te ïoh kan. Kumno phi im, kumno phi bam? Im de, nga ïa nongkyndong de, ïa ba ïa riap hi kata, long kumta de, ïa ba ïa riap te shu ïa bam. Kan doi ma doi kan doi kan. Ïa pau, ïa ba ïa riap pau hei, ïa bam ka sur hei. Te long shu ïa man la ka man ka rynto ita. Nong ïa kata ka pahu pahai te ïoh sur ken. Kwah tang ka doh ang ini doh ïoh mat shu ïoh mat doh shu ïa ba tang ka dukan sha kle sha bro. Phi la katno snem la kamai ïa kane ka kam ñiah kali? Ni ñiah kali. Phi la ban kheiñ trai? La kheiñ shi nga la ni khynnah la. Khynnah rit nga la im po hangne po stand bos. La ni khynnah rit nga im ne stand bos. Nga te ba shu ñiah kali beit. Haduh la ni samla haduh da bun khon muktai ro nga. Nga im ne ñiah kali. Katno ka tulop jong phi ki driver mo? Da kheiñ shi bnai tharai katno? Tulop driver ite ka tak phi. 5000, dua hajar shi bnai. Ba, ma i ba ka la chong te long ta i bro kani ai tulop i ai ta 5000, dua hajar shi bnai. Ka la chong ba te kat ba ïoh ei kani shu. Ka la. Mynta da da bok kali ni kana siro. Da chimut sio para. Ka por ba mynshuwa por dang bha bha ka pyrthei dei. Ka kamai te ka biang bha dei. Mynshuwa ni ka por ba pat long war ka pyrthei kum kanai. Te ka kamai ro i biang bha. I stunat te. Da mut pynbha pynbiang i kamar ro i la te. Ïoh lad. Mynta na ba long na pena dum sip sniam ha dum ta sniam ba long kumnai. Su kumnai ba su los ba. Por ha ki por tlang dei ba sa i bha kine ki bos ding. Ki sngewtynnat bha dei ki briew ban reserve ïa kane kali leit picnic leit bam khana. Ju reserve ïa kane kali jong phi. Nga thrang ïa nga kine kali ding ka ban ïa chen ïa che. Ba ki ong ba kylluid kine sia ki kali ding. Ki ïa shat beit. Ki ïa shat ki kynñiang ki samoi hangne de ka ba ïa leit. De kane kali saw ki ong la ïoh mat shisien kam sngewtynnat kine ki star bos kam sngewtynnat namar ba ka long la hok. Ka sngewtynnat lai ka nisia ka jait kali ding di. Ki nongbam khana ka jait tem jingrwai aïu ba ki ka sngewtynnat tam ka jingrwai? Phi jingrwai. Ka jait jingrwai don lut eh phi na por picnic. Ta kein kong ka jingrwai jong no ba kham sngewtynnat tam kein ki por ba bam khana? Jingrwai sun ni kan ba kham ïa beh. UN Sun. Kham ïa beh bha ka jingrwai UN Sun. UN Sun ni ki ïa beh bha. Tiki ba shat ki kham nang ba ki samla ni tymmen na. Hai ji. Tymmen ro. Kumta ngan da tymmen ro ndei ba tymmen ka i ndei su i tymmen ba ngan. Wei anut khon ba ka dang i samu i tini ya nang ka ni ya. Siat i kumian ba ya. Tini por ba khang dam dei. Ka kamai ruh phim jio, phi shong beit shieng. Trai ha ki bor ba bha ka pyrthei phi. Tadi secret ba phi di beit du gul flag. Sukot, mynta pat tu kuno, du biri, duma. Mynta di ma kelain. Di duma kelain bala. Duna pat ka pisa. Don ka ma ïa dia di si kata ka. Cendi riam yo, susana lah, ha, di ka di ma kelain, tampat dia am lah, biang. Te kiei ki jingkyrpad jong phi bah, ïa ki bor, ki bahalor, mynta phi ki nongbylla ñiah kali? Yi jrong kumno, dala ta ban long ban pynlait luid ban kumba ju long ko sirta ken khnang ban im ka lei ka wan ka jingmyntoi ngi buh ïa kane ka mar. Ban shu long kumne te kham ïoh jingmyntoi te long myntoi shu kyrkhu ban buh ïa kane ka mar. Ngi thied kane ka kali ngi buh ka kali ong ban ïoh jingmyntoi ken. Lada mynta kum pynïang ruh ba riam palat. Ka tir kali ruh ba riam palat, ka jingkamai jong u briew ruh duna palat. Te ngin ïaleh kumno ken, ngin ïasoh te ka bai kot bai sla, ne ngin ïa bsa ho pon, kata ruh ka ba jynjar phi. Bah, phi kamai kali eh? Kamai Smit. Smit. No ki bun passenger? Eh, ki duna bah passenger mynta lei ngim don ïa. Mar ba long kane ka lockdown kumne te ngi ruh shong beit ha ïing ïoh passenger shi eh. Ko phi shu wan thep mar beit ne ngno da kali? Ong ite shu wan buh ki mar rep ki briew ki johor ki ai ki pun shnong. Da leit phai leit phai tylli. U nong dem haba mynta. U mi nong suda la ïap nong palat tang bai pynïang ruh ka barem. Mar ka gai ruh barem suda. Ba ngi shu leit tang shu pynhun pynbiang ïa ki paidbah hapoh shnong hapoh thaw jong ba kin ïa im thngan lam mar khyndiat. Ba ngi te ngim. Ka u mi nong suda kam lor mi nong kam nang shu. Mar shu wan tang ban lait ban shong ha ïing. Ngi ruh ngi kamai ruh ka bai pynïang ka barem, namar ka ïa ka barem suda. Ani jynjar ka ngi. Katno sien phi ju wan kiew Shillong? Am ngi wan kato ka don ki mar rep ki briew ngi wan. Tum don tang ngi shong ha ïing. Tum tak kat ka sorkar baroh ïa ngi kam pyrkhat. Namar kine ki tak ïa ruh kam pyrkhat, namar sdang ki barem suda. Kat nang mih wei snem nang rem. Duhnong em ïa phi ba kumta phi wan Shillong tang shisien shi taïew? Ki jingduhnong te ba la duhnong palat, sha ba palat la duhnong. Ha kito ki por ba khangdam lockdown bym pat shah phi wan Shillong kumne, phi trei ïa u? Ngi shu shong ha ïing ïoh trei ïa u, don jingtrei ïa u ba bylla kumne. Pynïaid kali. Katno snem phi la im kane ka kamai ñiah kali? Ani ngi la im da ka 20 tam eh. Ka tulop jong ki driver katno trai shi bnai? Ki ai kumta shi 5000, 4500 ki ai. Ki kamai kam don te kan ai rem pli ki malik de ki ai nai rem pisa mio, kamai mio. Kum mynta lei ba shong beit kumne te phi la shu bun ba te malik ruh kam ai re, ngi ruh kam ïoh re shu ka im jynjar kumne re. Nga ju ïohsngew ba hana ki ong ba kane ka kali dieng kali bos, ki briew ki sngewtynnat bha ban reserve ïa kane ka kali ba leit bam khana leit picnic, dei? Oh, ki sngewtynnat tang ba namar mynta ki long kali lockdown ar snem mynta dei, mynsiem snem dei, mynta snem. Kim ïoh shuh no kita ki leit picnic, kita ki leit sngewbha shai shai. Ki leit shu shong beit kumne. Long ki por mynshuwa te ki reserve beit da kine ki leit picnic. Oh, dei mynshuwa ba te long kumno kumno ki da ïap ma kane ruh. Ki dei jong ka biang mynshuwa. Mynta phi ym ïoh shuh. Mut phi ki driver da don ba reserve tu leit picnic, la ïa bam khana, phi ka mut bym ju bam ja ïing tharai bam khana. Don kiba ai, don kiba ym ai. Eh, la ki jong ka trai. Te ki ïa bam khana tu ki sa ïa shad beit hangne kali dieng. Ïa shad. Ïa shad. Tymmen samla ruh ki don. Oh, ki tymmen samla khyllung khynnah. Te jingïohsngew jong phi ki shad sngewtynnat ïa ka jingrwai ïa u ki shad? Te ki jingrwai ïa u, jingrwai. Te ki jingrwai ïa u. Kynmaw shuh da kata ka jingrwai la mar ba ki bun ki bun ki ïa shad. English ki poi dkhar ki Hindi tu ki ïa shad. Khasi, Khasi ki dei jong no. Don ki ba shad thlia ka bai kali mynta te? Ka bai kali te mynta la bun ma shu thuh ki kam ïa thlia shuh. Mar ngi ruh ngim biang bai kali ngim trei te ban leh. Te ha kito ki por ba lockdown bym shah kamai phi shong beit ha ïing kumno ka jynjar ne? Ani shong ha ïing te ka jingjynjar te kumla jynjar suda. Te ngi lei bym nang ban trei ngi ruh nang shu shong ha ïing. Tang ban dih duma dih bidi ym ïoh, ba ha shu kwai pati ba khlaiñ bam kwai ruh ha pynduna noh bym ïoh shu ïoh bym ta leh tang bym jar la. Shu bym tat. Ka dok jingkam bam tang ar dkhot ruh hap ban ma tang kawei ruh. Te ki jingkyrpad ïa ki bor kiba halor mo ban leh nangta kine ki paidbah, phi ki nongbylla. Nangta ki bor kiba halor re ngi ban pyrkhat lem ba ngi kyrpad ba kin pyrkhat lem ngan ba ta jong ngi. Ban pynkham pynta ban pynlait kine kamai ka chi ruh ngi ïoh ban kamai ruh. Ngi long ngi kham ïa im. Ngi kham ïoh jingmyntoi. Te kum pynlait kumne te ngim ïoh shuh ne ai. Malik ruh kum ai te tulop shibun mar kum ïoh kamai. Ngi kyrpad na ka sorkar te long na ki bor ba halor pyrkhat lem na ka bynta na ka phniang ruh kan ban pynhiar dor. Khnang ba ngin ruh ki paidbah ruh ban ïoh ban kham im kin ki paidbah ruh ban long na duna bai kali. Haba kiew ka bai phniang kumne te ngi ruh ka bai kali la pynkiew. Mar im shu la. Ki ud ne em ki paidbah haba uta ki u ka Ani bai da kali. Pakiew bai kali te ki ud bai kin mar pli kiba mar ki snem kiba jan char kumne kiba suksat kumne. Ki ud ki, ki ai ka bai kali ro. Ki don ro tik tang hab sim duna ro. Sbu e kamar kin mar kumne ro ka ban sim 50 hab sim ro pho nyo pho ko bai. Te ki la kta em paidbah. Tam sim kumta ban ngim lai bai phniang. Ka mi li ka batam ka bai malik tam tam re. Amala su kut beit tang bai phniang. Phi kamai kali na ei ba? Na dok mo prang. Ring yong mo seng mo deng ni grim ta keter. Kata ni grim so bot khoi. Na dok mo prang. Kano sin ïoh kamai kali sin ha ka stio. Ha ka stio te ïoh tu babu saka. Sin stio kumba ya di number W R lai saw. Passenger la don bun ba ya song. Em, duna ba. Passenger, ha. Ni thep itang di jur. Mar ba i jur mlong ra. Ka sorkar ong tai jur te mlong ra ba ni. Hai ni ba lockdown bun ba sha kamai dei. Tre ïu ni kini kam. Song yang mem to. Phi bla im kini kam dei la katno snem? Ni nga ya katno snem. Sibu hapoh kat phra, hapoh kat 8 snem. Naduh kat na snem. Naduh kat 9 snem. Ala. Ya kali wet. Kat 9, 20 snem banyak bahat, ha. Ya bos nga, ya mini bos mesyuat. Ki briew ba yik ni ki bos ding dei ki sep sep dei dei ki briew. Telang ta ki, nama bok kelut ya. Ki nang phi ki driver dei. Dei don ki ba ki sep kali phi phim ju obam jaying dei sarai. Bom di keja ba picnic bom da khana. Shong ki chat bom picnic. Don ba ai cha sto don bom ai ra. Don ba hap set pi. Ni ra dok sto poi sto ni set pi. Cha i ha ki bos dei ki nongbam khana. Cha ya shad ha dei. Te ya. Lip lip bam khana ro mane shad. Sir para ba ban wai ke kali ding na ki slat ne shad. Klui da pedang na. Jiwai i bukan sepenat ki nongbam khana. Barokat phareng ban di na. Bot kasi usun. Ki por ba lockdown dei ka kata ne mi ka kamai. Ni kata sibun kan. Konduktor hap so benong. Driver hap so benong. Te datang so ra itu sia play ro kan bam na itu sia song play ye. Song ying ba ba. Ko bang piang ru aki ure. Te menen nga theh 2000 tyngka poi tang 22 liter. Munda pertani siru sia mo pedang hap roding ke silang mo pedang. Lek thep sur lek thep. Yo, song beri nga pyrkhat nongrap nga. Saya kali rem sera. Dalam kam sei ro namar bro shi katta sa ikit banga. Kata ngam likit ra mynta la kin lano kin da kan kin yok kali kumno. Wala ka sorkar yang iki bos deng, yang iki si bos kim shar bangket chur. Te don ba don kawei ka yang bro ba tang sikri on shu risep da pi op. Musim bai risep tang tu ka kri baret. La shim 1500 ta kin ïoh nai. Hap kit bidi ka bos. Ye ka nongkyndong ta hap kit bidi ka bos. Oh, ka sorkar kam shah i ban thiap mar, ban thiap ter, ban thiap ïoh pung deu. Namar ka permit jong i ka long betang, ye ka passenger. Tang ban sai sano. Nok shim ka bai kali nang ne stai ba pi kamai. Ka rip sorkar man kani shim 30 tyngka marwei. Tip mynta pat ka phening ka la kong, ka rip sorkar pat ai ra, tip lek nomong. Te ki jingkyrpad jong phi ki bor ki ba halor ma. Ki bor ba halor ta long kyrpad beit tang ha corona ma u dang kata ka kheng pang ha kata te hap user tang ba kyrpad sorkar pynhir ro tang phening ro namar da kiew dor phening i nung riap hap sim bai kali bariam i ki bro hap sim bariam maren. Sur pat nang tap. Sur muka sur pat nang tap. Don makhir ter don tam nong de lik yir ram sim ra ka bai kali. Nyo bai phening la bai driver la no bai handyman bai conductor kumno ya. Ka sur mo rep play ro kan sim ra ka din li der sio bret sino la dep thung. Yo mo play dala tang si san tekan rut ka 1 kilo ro wai bala thung. Haban de sio. Nong tang tang badon nong thit eh. Tang badon thit la si pelaj bai ni sene.